Cha, bauta. Ando china kom chike tana bauta? Tala ni nak tin paiti tin eskede. Oho. Ya, kom seno kam nel ba da bakai re. Tala alam kaji nako ne na bartin nen chas paiti chike bage tu te office pe ane Delhi pe te phone uju inte. Iya. Ende impa je calling seno na. Acha. Ende impa je ko eskede na ne mo tu single ka bai na internal injul na. Ando no bartin ka tai kina ben kom tarin dena che. Iya. Ene jana da ain da kata na da calling ain pa chas paiti ko mina inda kata na. Oho. Iya. Ando china ko buru atra kore? Ne, enna ko ke tula eskede ne binga ko na, na ka jeka ne binga ko ne eskede jotan ge ne, enna ko ne, enna le pes bani bai ki ne. Iya. Na, enna ko ne, enna ka chidu ko jom keda ge ne, mo tore singi bitere. Ende mana paiti tuni achu te je, ni akon pa seno na. Rasi ko chinu i? Ini rasi ko nuke da eskede bulu na kano. Iya, rasi ko nuke da eskede bulu keda, ende inke gaji ko tana dile re inda tana. Bakai ko chike ri na tara? Bakai ko no, nen binga bakai ri ko jike ri na kana. Oh. Iya. Rahan pa ko do? Enen pa ne, ene, na, marang marang pota anta, ne, china tabu, ne, enna ko jastra, ne, enna ko, ne, kubi ko mane jastra ge ne. Acha. Ne, jika jika, ne, ba ko, tiga, ne, ba ko, uske, ne? Ene, enna ko, ne, enna ko, eskede jastra, ne, ene, pa ko, ne, endur ko. Ha. No, na, kajil ka don. Ne, enna ko tabu, ne, enna ko, huding huding no kana. Iya. Enna ko, ne, kajil ka, chidu ko man ko jom tana, ne, ranga, en, chas paiti, tuni, gaji te, che. Iya. Ene, ne, ri kida chin. Ring ke ge to na. En barsing ke impa ita ba jina che, en ni, ni oro nen na ko nel ka nel na keda. Acha. En na na enjo ke na ko nel ba tana, en eskede dasra kana, en na ko mane. Chalu ura eta na. Chalu ura ba tana. Ya, en na, nan sana natar chimin ke ni karin be keda. Iya, en na ko ndo chimin ta marang wa na, en kubi ko. Hoba ta bani hoba tan ge. Iya, hoba ta so bani hoba kana. Iya. En na ko ne, eskede ba tan ge en na ko. En na ko. Iya. Iya. Ando, mi atal karda, ne, nako, ba, ne, esu marang marang jo sigan, ne, ando, nako, kan. Ando ko, uju atola do bepar to buj chikaya? Iya, uju atola do na do bepar te ba, na do china cho, adike jam ko to uju te, iya, abu, am, en, kan andra pa ko te, nako aja aja kar to ba. Acha. Na mente, nako aja ge bai mente, nguru tane, na, hanen pa ko, anen, eskede jastra ge, nako, ne, andar ko, hanen, marchi ko man, iya, marchi ko man, eskede chas o kat ge. Saben kan a ko man, hanen pa ko re. Iya. Bugi tin chasta, tin chasta da, enda ne, na kai karta, joka hanpa, Delhi pension ando joka gari no, ne cha? Gari no, enda ne, na inka ji tini, na ko ka akaring kit gana, ako ne bure siga otan ge. Iya. Enda eskede na paiti ko garan datan mina, arta ne suit ko kanchode kit ne jana ko. Inka tege ben uju. Inka tege ju kena, ente ne, na paiti te tene mente akari dam ko mane taida awatan, na ko mane chalu ura awatan. Na kam chalu ura re, esu muskil gada wa. Iya, jumbe wacha. Jumbe, ente cha, janum ko tain che, wata ko man ko tain che. Iya, enda, ena mente, na abu disum de china che. Sukuri ko man ko tai kena, banda sukuri ko biter kor ko giti. Giti kena. Giti kena ko. Ina got tabu ju redo mata ka ko duka buat bu. Enda, muting intar ale, en watan na, na kayu kata, jagar tana le. Ha. Jagar tana, en biter sukuri bolo kana. En biter re bolo. Biter ale, en le jagar ta re, en biter bolo kana. Tini du mutai kena achin. Ya, esu muskil ge, ena mente, en kaji ko, na ko son tasa ko tai tapa ben takwa. Ha. Enda na, ondo joko gari do. Na ko joko paiti beke te ne na ondo ge na hanpa eskede sa, iye ka paiti ko mina de pa wa pa na seno na mente. Acha. Mare.